Dé milion de... Sa arivé égalman. Bon, amoin, mi lé fatigé, kan mi parl dan somin, domoun i kri amoin rasta. É la, ou vien bat kèk, ou vien oir amoin si Kaz Kréol, la. Ba oué. Hin. Sa sé mon, konm di banna, mi fé kashèt in pé tazantan. Kan ou, koman ou trouv mon loto, ou trouv portay ouvèr, ou rant. Mi rant. Hin, ou rant, bin. Ba oué, bin. Kosa ou fé la, ou na in ti pé de nouvoté la ? Dé nouvoté, na touzour. Néna touzour ? Bin, prévizion, mi anons touzour. Hin. Bin, an fin d'ané, nora in ti sink tit, sis tit, sèt tit, kat tit. Ah, donk, ou désid sort in albom alor ? Ah oué, oblizé. Oblizé ? Bin, é bin, la fin d'ané, dan le 20 désanm, tousala, sinon, in pé l'invitasion pou le 20 désanm. In vré 20 désanm, hin. In vré 20 désanm ? Ah oui. Parské néna osi fo 20 désanm. Sa i vé dir sa, fo 20 désanm la. Mé par égzanp, amoin, néna lontan i parl 20 désanm, é, koman i di sa, komémorasion, é saba. Hin. Mé plito, banna i di la fèt isi. Hin. Bin, amoin, le 20 désanm la, la, mi travay pou in afèr, i fo absoliman ke mon bann i konpran ke la libèrté, hin, tank ou la pa aou gingn ali, ou lé pa lib. Ah bon ? La, mi travay dési in morso stil, la bann tit i apèl Nout Kalandriyé. Hin. Bin, ma fé in ti bout, ou in bout. Ah, fé amoin in ti bout la. Bon, Nout Kalandriyé, sa i fé : in pèp san valèr, sé ke la poin la koulèr. Ma tronpé, mi ropran. In pèp san koulèr, la poin la valèr. Sé pou sa la nou sa fé nout kalandriyé, Babilòn. Orizinal, radikal, la nou sa fé nout kalandriyé. Mèm si lé parol blès konm dé kout flèsh, mèm si lé parol blès konm dé kout flèsh, Babilòn, la nou sa fé nout kalandriyé. Maron mon rasine, konm in kout sagay, mi vien pou fout la bagay, mi vien pou di la vérité, pa pou di la di la fé. Orizinal, radikal, nout kalandriyé. Babilòn, mi asiz dèrièr zot kalandriyé. Mé non, moin la pa pou rodé, kèl zour, kèl sin priyé. Wi, mé moin la pou rodé, kèl zour zot la débarké si lo vant momon Gondwana la dénomé Afrika. Kèl zour nout zansèt lété anbarké lo vant momon Gondwana la dénomé Afrika. Orizinal, radikal, dési kèl fouti papié zot la ékri inpini ? A kèl dat zot la ni salopri ? Konbien zot la trapé malapri ? Orizinal, radikal, nout kalandriyé. Zot fouti papié pou la libèrté, maskarad oté, maskarad asé. Sak lé pli inportan pou nou, sé lékité é la vérité. Pli la proksimité, lékité, la vérité. Ho ! La suit, sé si lalbom. Ah bon, alor, é bin, sèt albom-la, sé in albom koman, i shant oubien i slam, ou i fé koi, rakont zistoir ou koi ? Lalbom sera, dan in plan zénéral, nora in kont. Le kont, sé Fixe Conscience. Ce sera le titre de l'album, d'ailleurs. Wi. Épi, nora Nout Kalandriyé. Apré, in not sizé, sé Sublime Abîme, parske sa pou mèt in ti pé la dousèr in pé dan tout sa violans-la, wa. Hin. Apré, bin, mi lès aou trouv in tit, sé ou... Ah bon ? Parske in, la... In nou yèm bien, néna dé vié. Akoz amoin shoizi, non ? Bin, néna dé vié, néna dé nouvo, mi koné pa, moin. Hin. Momon, ta ou lo papié, ou va dir amoin, pétèt sèt-la, pétèt sèt-la, pétèt sèt-la. Ou va oir. Hin, bin bon, alor, OK, alor, donk, ou té roi dé prodiktèr, ou ni shé Kaz Kréol, té alor, ou ni roi dé prodiktèr. Mé sa mèm mon prodiktèr, dopi lo tan moin lé avèk li, sa mi sava ankor. Hin, ah bon, ba. Ah, mé sa, arété. Hin, Galva, konm la ou lé la, la, hin, di amoin in ti kou, la, la, kan tan k'i ariv la fin d'ané, tousala, bann sizé de bak é tousala, hin. É talèr nou la komansé, mé nou la pa fini parske nou la parti dan in not délir, parske Galva, ou koné, ou ariv in androi, ou sava in koté, ou, hin. Galva, sak i koné ali, i apèl ali le puzzle. Sétadir, kan ou la fini avèk li, sa va réfléshi. Ah, dakor. Hin, é sé koi la libèrté ? Èske nou lé lib ? Bin non, té, amoin, pèrsonèlman, moin lé lib, moin. Ou lé lib ? Ah oué, parske shakinn i doi pouvoir shèrshé é pran son libèrté. Hin. Oué, parske apré, la libèrté pou li mèm, tiens, si nou parl d'in afèr politik, ou parl amoin de tou, hin, nou oblizé, hin. La, moin, mi pa politik, moin, mé mi oi la parité. Anfin, in mo, la parité, la, ladan, sa mèt la parité om é fanm. Mé la parité blak, la poin la koulèr noir la. I mèt rienk, koman, la gèp planké laba dèrièr. Hin. Mé apré, dovan, partou, la rob blansh i mèt. Donk, kan ou di parité om-fanm, sé osi parité noir-blan ? Ah, bin, nou lé pa lé zom, koi. Hin. Nou lé pa fanm. Nou lé pa, moin, si di la parité, départman d'outre-mer, la, sé pa konbien, mèt la, dé partou, shakinn i mèt dedan, la fini. Hin. Mé wi. Mé apré, si nou rant dan out sistèm-la, lé konpliké, parske a shak foi k'i rod in blan pou mèt a la plas, fo sa rod in noir pou fé son sipléan ou linvèrs. La pa konmsa, donk la, la parité, mèt shakinn minis zafèr-la, isi, laba. Hin. Inn, akoz nou na pou lé gar mèt minis lavenir la, koi. Hin. Ou koné... Kèlkin la di ke la Frans sé in péi de ras blansh. Ou pé pa mèt la parité noir é blan an Frans. Bin apré, si nou sava si se prinsip-la, wi, la Frans sé in péi de blan. Nout bann politik, té la, i mèt anou dan lérèr souvan, i yèm bien kan nou lé inyar. Mi ésplik aou in afèr, néna in mo i apèl la palinodi. Ékout bien mo la, palinodi. Li la di pli for, palinodi politik la, bann gran zistoir politik la, gard in kou lo mo la, palinodi. Donk, la politik, tousala, moin, mi fé pa, moin, ma zamé voté. Néna in pé di moin, fèrm out boush parske ou vot pa. Mé non, pa parske mi vot pa, mi doi fèrm mon boush. Ah non, rien i plé amoin dan se sistèm la. Ah bon ? Mé la zistis. De tout fason, kan na rien a dir, ou koz pa. Ben, kan i plé pèrsone, i plé pa, ou vot pa. Oui, voilà. Mé la, si mi di sa dan télé, la di konmsa ke dan télé, i fo dir tout le moun, i fo voté, parske sé in droi é in devoir. La ou la di lé dé mo, sé in droi ou in devoir. Le problèm lé la, parske si sé in droi, le travay, sé koi alor ? Sé in devoir de travay ou sé in droi de travay ? Moin, in problèm la. Avan de voté, mi pran, konm di gramoun, goni vid, sé pou pa debout. Mi sa voté, mi travay pa, ma pa la fors, koman mi sa voté ? Si mi travay, mi lé fièr, mi lé, mi sa voté. Ah, dakor, alor, lé bon. Donk, pou moin, le droi, sé le droi du travay. Le devoir de voté, pa vréman ankor, sé touzour le devoir de travay pou pouvoir alé voté. Parske poukoi le devoir, in devoir ou in droi de voté ? Sé pa posib. Mèm in prizonié na le droi voté si i lès lé zafèr prop. Hein. Mé bien sir, parske ou pran tout sé gars la, la, ou pran gosh, droit, dan le milié, si le koté, isi, laba. Ben, moin, pèrsone la zamé intérès amoin ladan, hein. Mé non, mé pran La Rényon, lé kominis, sesi, sela, mé li, li lavé gran kaz, batiman, le dernié, la, oki, na pa rien. Hein. Normalman, le dernié doi avoir omoin in rouloto. Hein. Mé la, nou koné an plin périod de léjislativ, an plin périod politik, donk nou doi pa tro parl politik. Mé nou sit pa l'in, nou sit pa l'ot, nou parl de la politik an zénéral, hein. Kosa ou na pou dir o bann moun politik la, ou ? Ben, amoin, lé sinp, dérobotizé égal boulo. Mé sinpleman, le klian osi, li vé sa vit, bonbardé. Hein. Donk, amoin, ma travay a lépok, sé Renault, nou té omoin kat, sink, six, in loto pou soudé. Konm la, sé in bra, in bébèt, i fé vap, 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 li soud le loto, fini èk sa. Mé si ou rovien avèk kat gars si le loto, na travay. Sé pa in problèm, sa, mé le pèp mèm lé fouti. Le pèp li mèm, li vé alé pli vit ke le... Èske lé pa in pé utopik, sa, de dir ke i fo arèt le robotik pou alé dan in travay in pé pli manuèl ? Kisa i vé alé ankor soud loto, Non, konm la, sé klèr, dosou in, dosou in pon ? Sé klèr, hein ? Mé poukoi tout i kri, sétadir, ou vé pa fé le manuèl, ou vé pa si, ou vé pa sa, ou yèm pa létranzé, ou yèm pa rien, ou vé tout i ariv, i tonm rapidman, ben apré, lé normal, pi travay. Hein ? Mé si néna 25 bra, lé kapab fé konm, é, néna bann troi dimansion, sé pa koi, i fé la kaz, ah, domin osi, ben, sé la, in batiman. Hein, konm nout inprimant 3D mintnan, lé miniatir, voilà, mé in zour ou l'ot, li va vni in pé tré, tré gro, li va fé la kaz a ma plas, alor. Tout sak ou voi an désin animé ou tout sak ou vé, Jean-Claude. Hein. Moin, ma fé mon léspérians la-dsi. Ou la fé in désin animé, in trik a la kon, ou di, ouais, é kèk tan apré, ou voi lé an plas. Ah, ouais, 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 ouais. Lé travay, lé zafèr, bann télé. Donk, dan bann politik la, la, ou di azot konmsa, i fo alé rann travay, i fo donn kréol, i fo alé, apré, fé koi ankor ? Vot dé loi. Ah, moin, sé i fé reprézantan lokal dan le bokal, move. Ah. Pou nou, isi, La Rényon, konm ou parl travay, Jean-Claude, la dernièr foi, ma di aou sa. Par égzanp, tout larzan i ariv, 20 désanm, 10 mé. Hein. Ou rapèl sa ? Trap tousala, mèt dan in kès. Mé la, pi kisa i sa mèt dan la min ki ? Parske tout lé volèr, tout i détourn. Ah, oh. Tout lé, non, sé véridik, tout i détourn, i détourn mèm. Sé pa de la difamasion, la, non. Mé non, mi sit pa le non pèrsone, mé mèm si mintnan, moin la, moin sa fé sa. Hein. Parske ou koné kan ou voi larzan, ou voi la... Ou devien fou ? Devien fou, ou oubli, mé ou oubli pa tout la fami, mé ou devien, konpran ? Hein. Donk, le morso la, sa lé vié, sa, sé in morso té fé a lépok, té apèl Règ Daron, té apèl sa reprézantan lokal. Parske ou na linprésion, bann la, té la, zot dan in bokal bien fèrmé, konm di bann la, èrmétikman, zot na tout sak i fo, zot na poin tro a regard desou. Mé pou regard desou, lé fasil, trouv travay. Sa té fé reprézantan lokal, dan bokal, move, bouz zot fès, donn inpé travay zot zénès. Souplé, zot lavé 17 an, konm bann la. Koman ou vé marmay néna, koman i apèl sa ? Ah, le mo i éshap amoin la. Léspérians, si ou donn pa li toutsuit konfians, konpran la ? Que tu sois de l'Est, du Nord, du Sud ou de l'Ouest, move, bouz ton fès. Bon, apré, ma la arèt èk sa. Mé i pé reprann, i pé touzour, i pé, si ou pé vann in pé bann zèn marmay, ouais. Vann in pé bann zèn marmay. Mé oui. Touzour dan la politik, nou la, nou antann parl in ti pé politik la. Di amoin konmsa, i fo demann bann la in ti pé travay, fo di banna pans in ti pé la zénès. Oui, ba ouais. Refé in ti pé lé loi, parske lé loi osi lé pa... Apré, té la osi la, bin, pou la kour, kan sé, mi di sa, toultan mi di sa, lé gars dan somin di mwin, té, Galva, sérié, mé akoz sa pa fé la politik ? Mi di, bin, ma pran lé moiyin fé sa, mwin, parske gard sa, dan somin, lé sinp. Mèt in loi lokal, nou na droi, nou, instaur in loi, lé anou, i apartien a La Rényon, la Frans i may pa dan la, nou néna la fésé pou doné, parske kan nou donn la fésé la, nou pans pa ot shoz, nou, nou donn la fésé pou lo marmay doi éséy mèt droit. Donk sa, in loi lokal. Apré, nivo travay, mi vien di aou la, é anou isi, bon, pétèt nou pa ankor tro tousé par lo robo, si, koupé la kann. Kan ou gard bann gran bébèt la, la. Tay kann la. Mé avan, mwin té marmay, té manzé dan la boush demoun, sa. Zournalié, mon frèr, zournalié té dan la. Épi kan ou gard lo bann karo kann, zordi sa lé sal osi, lé vilin, lo bann kanié osi, travay pa tro prop. Donk, ou la fé dé loi plito rézional an dizan ke a La Rényon, i vo myé évité sa. Nou néna in manièr viv, nou néna in manièr fé. Bann lagrikiltir la va kriyé. Non, nou néna in manièr... Malgré toultan, va kriyé ankor dé foi plis. Mé zot i kri, té, mé sé zot mèm dan lérèr, parske a la fin, li va gingn in magouli, mé sa kann la, sa mor, sa. Mé bien sir, sa na pi de valèr, si sa mor, sa, sa, koi. Na pi d'avenir dan la kann. Mi pans pa, banna laba, disik la fine fé, dopi lontan, i fé bétrav. Kota i dimini, dimini, dimini. É donk, zot i komans plant kann rozo partou laba, non, non. Mé bien sir, ou koné kosa. É avèk 1 kilo de sik, banna i fé 700 kilo. Ah bon ? Galva, la, bann politik. Nou, la, pi politik, mi poz aou troi késtion. Nou va parl in ti pé travay, nou va parl in ti pé lé loi, nou va parl in ti pé bann la zénès, mé na in kékshoz i revien in ti pé pli souvan, sirtou ke la, bon, nou lé a l'île de La Réunion, na in gro fénomèn ki toush anou bokou, sé le park nasional. Kosa ou pans de se park nasional la ? I revien souvan sa dan lé déba politik aktièlman. Ah, mwin, mi san mwin agresé, mwin. Ou san agresé koman ? Mé bien sir, kom mi va dan bwa, kom mi vé fé, pa pou tout fout dofé, mi sa pa sit le non, le gars, le mèt dofé, sé son métié la. Mé mwin, mi sa dan bwa, mi krèz in ti trou, mi vé kui mon ti manzé, trankil, i anpès amwin, mi trap in tang pou manzé, par égzanp, i anpès aou. É, sé pa mwin, bin. Sa pès la rivièr, i anpès aou. Voilà, tout sa la. Mé sa, sé le kréol, sé sa. Mwin, ma touzour di, mi di, Galva l'ékri. Kréol, sé in donèr. Ou koné le mo, sa pa di kosa i lé. Ah, mi koné pa, mwin. Bon, si li bouz in pé plis, san batay avèk son prop kamarad, son voizin a koté la, nou nora in fors pli méyèr. Solman, mi ral in sab pou ou, olié d'alé mèt an koz in afèr, voilà, nou la bezoin sa pou nou viv. Kan i parl de tout sa la, sa i mèt nou dan le patrimwàn, sa. Bin, patrimwàn de ki? UNESCO. Puiske la Frans, sé in péi de blan, anou, sé in péi de koman nou. Hein. Nou lé dan Lafrik, nou, non. Ou kroi? Mé sé ton patrimwàn, la Frans. Ou kroi pa di out zansèt té golwa? La, ou rod amwin la. Hein. Mon zansèt té golwa. Non, mé sé vré, se park nasional la, parske, oui, bon, mé si nou parl pa, sé parèy, in vié sèrpan, sèrpan a plim, kom diré bann boug an Amérik di Santral laba la, mé i mor lézot la, ke shakinn in koté, parske inn i tir in koté, lot i tir lot koté. Bann Éropéin lé malin, sa. Le térin i apartien azot, o fon. Sé zot la, koman i di sa, la kolonizé, sé zot la fé le trin. Mé zot i èm bien kan zot i rant dan se foré la, zot lé lib, zot i gingn gardé, bouzé, fé kom zot i vé. Donk zot i tir tout sak la pa bon, é zot i fé sa kom in zanr de zardin d'Éden. Ou konpran? Hein. Ah, nou, nou vé pa zardin d'Éden, mé kèl zardin d'Éden, amwin, sak i intérès amwin, sé le zardin d'ébèn. Sé in tit osi, sé in morso osi, dan lé fitir albom de Galva, si la gingn fé inn. Hein, ah bon? Ah oui, dakor, si la gingn fé inn, déyèr, néna in pakèt. Mé Galva, mi fé pa mon avoka di diab, mé lé pa pou ni kont, mé si oka nou tout i protèz pa lé o, nout patrimwàn, nout sit. Mé mi vien di aou, koman nou va fé? Si tout le moun sa, li mèm ti fé kom tout le moun sa, Non, mé non, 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 déza, non, non. Bishik la pi. Non, mé si la rivièr, tout le moun i apès, Bishik, sé in ot problèm. Bishik, sé in ot problèm. Bishik i règ nout problèm. Sa, sé nout problèm. Dan le bwa la, le Rényoné, kan i mont dan le bwa la, apré, mwin, ma pa èk bann lé gars sa koupé palmis, tout sa la, mwin, mi parl pa de sa, mwin. Mi parl, mi mont, mi sa fé in ti manzé dan le bwa. Mi désann, sé ke mi désann la. Mon sharbon, tout, mi amenn avèk mwin, mwin, dan le bwa la. Bin oui, komsa, mé pa tout le moun. Tout à fait. Oui, mé sa, si ou édik, sa, i fo lédikasion, sa. É apré, i fo 150 000 zandarm la-o pou vèy tout le moun. Non, i fo lédikasion, i fo lédikasion. Lédikasion. Nou lé pa pli bèt, pli masin ke lot. Donk, se park nasional la devé plis marshé avèk in édikasion a koté ke, bien sir, édik demoun, ke règleman trè strik komsa. Jean-Claude, avan nou parl le park li mèm, ou mont dan le bwa la, mèm pa in toilèt pou alé o toilèt. Alor, kan zot pou fé zot sinéma la, ou konpran la? Donk, kom mi sa dann boi, si ou vé pa mi fé mon bézoin, mèt pa papié, bin mèt dé toilèt. Dann élikoptèr, i amenn dé shoz pou fé ninport koman, alé laba. Dé toilèt dann karo d'boi, alor? Mé, dann santié, in pé isi, in pé par la. Kash péizaz, non? Non, ni la oté, moin, ma fé larmé, kamouflaz, mèt in stil kamouflaz, kas pa rien, li. Ah bon, dakor. Sé zis in késtion de machin, gèt bann gran pon laba, sa lé blan, konm sé pa koi, dann machin. Ah, moin, si té moin fé sa, mi glis dann la koulèr, lé zafèr, ouais. Hein, kamouflaz, kamouflaz. Konpran, glis. Non, mé bann, tout sa, bann gran zingénièr, bann gran zafèr, bann moun, é sa, i zèn pa zot, sa, par égzanp. Ouais. Ah, moin, sa, i zèn amoin, moin. Ma bézoin, i roul dsi kat vwa, sa oblizé. Mé konm i pa fé sa, moin, si lé zafèr té rant dann lo dékor. Ouais, ouais. Té pli zoli, ou konpran? Hein, hein. Ouais, in ti zafèr, ou pas dsi, pèrsone i apèrsoi pa ou tro. Lot i gard par laba, li voi pa tro, li voi loto pasé, mé lé zafèr, lé klèr, lé dedan. Hein, hein. La, ouais, bèl zafèr, blansh de tèt tout la zourné. Non, mé i mank dé shoz. An fèt, pou revenir dann la politik, la politik, ma di aou talèr la, néna in mo, amoin, sé lo gro mo mi ador dann diksionèr, i apèl palinodi. É lé maran, parske... Ou la pa di anou dopi talèr kosa i vé dir, hein? Mé, mi invit ou sa rodé, sinon mi pé di aou, moin. Di amoin. Mi la mèm pa bézoin di aou. Hein. Kan ou ékout ali, ou antan. Palinodi. Palinodi, hein? I fé kèk par, la, pa li la di. Ah, pa li la di. Sa, sé moin. Ou la invant sa, kèl mo? Non. É dann diksionèr, mon frèr. Hein. Palinodi. Ah bon? Palinodi. Apré, pétèt, pou nou, koté kréol, la pa li la di osi, la, défoi, i pé ariv sort par laba osi, dann lo diksionèr, mé bon. Hein. Mé palinodi, sé, mé ouais, mi di sa, mé bon, an mèm tan, sé pa tro moin ki la di, sé pa si mi pouré lo fèr. Hein, ou vé dir bann politik ki anploi lo palinodi? Bann politik, pou moin, sé dé palinodien é dièn. Hein? Dé palinodien é dé palinodièn. Ah bon? Lé politisien, pou moin, sé sa. Hein, sé pa in kozman kouyon sort dann zot la, non? Non, sa, dann diksionèr, va trouvé. Hein. Apré, konm mi di, oh, moin, tout i parl, koman sa, légalité sosial, isi laba. Ah, moin, mi di, arèt avèk légalité, parske sé bann piès lé marké sa la. Hein. Mé azout lékité, ou va voir koman lé pli fasil. Ouais. Mé apré, sé kan sa sera fas o fénomèn, bon, bin, lé bon, alor, sort azot. Konm Galva, par égzanp, néna in pé i di, ouais, té, mé konm Galva, mé galvanizé. Hein. Galva, pa galvanizé, na okin rapor. Ah bon ? Ah non. Hein. Galva, sé lo zanr, lo A afrikin, lo L libéré, lo V de la vérité, lo A aprouvé. Moin, pou kèl moman sa lé galvanizé, ouais. Ah, bin ouais. Sa, dakor, alor. Sété zis in ti zé d'mo konmsa, nou la trouv lo boug lé galvanizé. Bon. Lo boug fine gingn lo sok. Lé garson dsi, moin lé galvanizé isi, ba. Bon, bref. Bon, bin, Galva, nou artrouv alor, hein ? Konm in bon big up, mé dann la mézon Kankol. Hein. Bin, bon big up pou zot tout. Lé bon, alor, ok. É apré, a trè bientô avèk in album, pétèt a la fin de lané, non ? Bin la, avan, i sava, fo fé, hein. Lé bon, la fine trouv prodiktèr ? Bin, mi sa poz in pé papié a gosh, a droit, mé sirtou, mi sa atak in kou Kankol pou domann ali. Lé bon, alor, bon, donk, nou atak an studio bientô, nou komans atak lé promié morso, alor. Voilà, hein ? Konm mi di, nora in kont, in slam. Oui. Apré, lé dé zot mizik, sé amoin mèm, amoin mèm, ah, ou, bien antandi, avèk Richard, sa. Ouais, ouais. Mé mizik, i apèl sa the world music. The world music. Ouais. Ah bon. Sé la mizik, du monde. Voilà. Hein, tout, hein. Tout demoun i pé ékouté, antann é konprann. Mé bon, alor la, pou nou pran in ti transh kréol dedan. Ah bin si, mé nora touzour, déza dan lo bann tèks, sé oblizé, mi prézant lo rényoné. É dan lo kou de gitar, néna lo zafèr la. Tok, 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 tok. Hein, mèt séga touzour, la, hein ? Voilà, é oui. É mèt touzour dedan, lo ti kozman nou di la. Tok, tok, non, non, non. Bon, Galva, nou artrouv alor. Sa, sé lo ti koté rényoné. Ouais, ouais. Bien marké. Ah bon ? Ah, ou fé sa konmsa, ou séga konmsa, alor ? Séga, mèt ali, tok, tok, fé bien konprann, sé séga La Rényon. Lé bon. Ok, alor. Parske na séga morisien, na salèg, intèl, intèl. Hein, hein. Ah, nou, nou asouk zot la, nou asouk dansol isi laba. Hein, hein. Fo nou réprézant anou bien, bien droit. Lé bon, alor. Konmsa, kan i gard anou, a léstérièr laba, i di La Rényon, la, parske na jalouzi, sa, na dot konpozitèr, ou konpran. Lé bon. Ok, Galva, mé la, sa va, donk, i vot touzour pa, alor ? Voté ? I vot touzour pa, alor ? Non. Lé bon. Franchman, lo zour, lo mo la, ma di, voilà, i sort la tèt bann la, hein, la mi vot. Lé bon, alor. Pétèt mi sra fine mor, mé bon. Lé bon, alor. Ok. Bon, Galva, nou artrouv alor. Té, par kont, la, moin, poukoi bingné, poukoi fé rien, ah, oh la la, non, sé... Mé sé méyèr konmsa, non ? Oui, sé mon éta osi, an fèt. Parske, ah, ou la touzour été natirèl, non ? Maronèr. Maronèr ? Ouais. Alor, hein, bin, dan télé, sa, ou parl bien, hein. Bin, konmsa, pa mové, sa, moin. Pa di sa, moin.